Kere ke sana ma de tu lo na, ne da klo na cha pra cha ila de kli lo na pu. Mena kora, uina, ma ve ni heni ri ne ko. Mena kora. Ve da ve u kali ne ma, uina, amu ve to na ma ma da ko he, mane, si ina wa, da na ta mya da ha, de ma, u si krisi lo isu na u ti ne ko. Mane he to ba ra, de si na mu ne, ve ma mu mu. No, to ba ra ve ma, ve me ta si krisi lo, i u si krisi lo, tri tre si ni, yu pi ka si ni si he, a klo na ma, mu ro kro yo ve ko he. Yu cha to ba de ma pe pre ji pu na ma ni, ne ma pe to bi, me te ne ma pe to bi si krisi lo pa po pu na he. To ba ra di ka le na ma pi ka cha ka re, pe pi ka re ki cha na no. Sora pa me si kere ki sana. Ru me i me u la di kli la ba si kere ki sana. Na, a me na ku kya si hi me bate na ma. A musu musu ne ko he, ta plo ta si no na pe pri ji pu da, kri ku. Na, cha ba da ka ve kwa ya, di no hi ka ve na la ngu na si. Na, pe hi cha ba la ngu a shi ki na si na ma. U hi na pe hi che bate, pe hi che ko he, ke dana bui te rau na de, chopra ti lo bi na ma to ma ka di ko he. Ina te ra ve te ni te bi ma na. Ni he ni ri ne, hi to pa ro. Chopra ti lo bi ma to ma ka di ve, ve te ni te bi ro. Ve kui cho bi, ve chopra ve ko he. Mi pu, ve hi si, ne ti lo bi u bu te ma. No i ke de ve pu, ne ti lo bi no ko he. No a ve kui a ta ve ni de, chopra ku ya ko na, chopra pe pri ji pu lo, pli ba na si, si ni be, chopra la ngu na te hi na si, ta klo si na ma, u hi na, te ni te bi na, chopra ti lo bi, ki dana pe si ni ma la ku na ma pe, let tui pe to pi ku na mi no. Mi pu pe li, te ya na do tu di piar ki si na pyo ma ti ma ho, hi na ko he. Mi pe ni da to cho, ma pe mo pli ma na to, ma pe no e to, ma pe mo pli hi na si na wa. A re de chopra ni hi na si na, de pe ma pe li la cha to ha ni he, wa ta klo na si na. Pe li ni da to cho, ma to ni, ma pe ke ya si ti u sa pri, ra pe thwa ke ya si ti hi na pe ni ho ti hi na ma pe te ta na ve, pe pya che pu na ba ro. Pe ti sa na de, pe khali kha be na ba ro, pe bo du te tu te na de, chopra de ta pe de ta ra na mi na, de ta ra ma pe khali kha be na ko he. U hi na, na, pe u hi na chopra na ma, a de u pe ba ti to pu te ma, pe ti sa u ba na pa ro u hi na pe mi du te tu te chopra mi la. Mi du te tu te chopra mi la hi na ma, ke ye li. Me te ka ka chopra na ma ko he. Ke ye li si ni ka ka chopra, to bro, u hi na ma ke ye li. Ni bi ka ka te mi si pli na ma ko no, chopra ti lo bi ma na ma ni no. Ke ye ni bi te mi si pli te ma chopra mi la du te tu te ma ni no. Ke ye ni bi te mi si pli to e ma chopra na ma mi la du te tu te to ko he. Pe pre ji pu na ma, sara te pri na hi me te na ma, va ni he ni ri ne na ma. A hi ma te na ma. Ba pe ji te la chopra to na ma na. Pe mi ta no ke ye de mi ku de pre to wa na. No? Ba pe ji te la chopra to na ma pe mi ta no ke ye de mi ku de pre to wa na. Mane ba pe ji ye chopra na ma pe ku kya ke ye ta ru ne mi ku no wa. No. Mi ne ku kya. Ve te ni te bi ve ni ko he. Ve ji te la to na ma ve ko da ma ve ta ra mi ku ni. Pe ko da na ma pe mi ta lo, pe da hi ke na pe mi ta lo mo do. Ma pe kli li ta na, pe ta na. Mane ba pe pyo le ka ga pe hi na ga. Pe ki dana pu te ti u to. Ki dana pe ti li na ki dana u te to ene ma. Se na pe me bi ta te ke ye li ka no mo ku no no. A de ye u na pe ta kri pu na ne. Te ra na me ka kri ya ene ma de ye u ne. A de ye u mo pe ngi pe ma de ye u chopra pu la ni ne na klo ngi ngi. A de ye u mo pe ngi pe ma de ye u ke ye da si ngi la chopra to no to klo ngi ngi mi na. A de ye u na ku na kia na na me ka kri ya henu. Takiama, asi thi chopra pu lo. Takiama, apo hi pya ke ye da si ngi la chopra tu amino ra ena ma ta ke te ge akri da du lo da che kia pana. Medera u ko thote ba ka damu mi no, no ma no la kena. No, no la ke baro u de kle ni ne ke ni na te u sa prina. No, pe bi mi ni ke ya chai to ko he. Pe bi mi ya chopra chai ba ko no. Ro pe mero sa ma lu bisa se me he. Ata na ma ba si hi ka go si na ma. Chopra na hi na ke ye da muni ve ma ve muni de pa he po na na. Chopra na ma muni lo lo ke ye te ni de me. Ne muni lo to ma muni ne to. Ye ve singi de ra. Pe muni chopra to te a muni ve pe chote ni ni. A muni ne ba ne usa pri ba na ve. Ne usa pri ba na ve chopra muni ne ba ne usa pri ba na ne le ka to me ne sa to ma muni bra na. Pe mero sa me lo he di sa se he te ma. To ba ra, pe tua chopra puna ena ma lo du ne cha. E mi ve chi chopra ti lo bena. Pasa men Galati, kayi 1, pange 10 bana si pasa men na ke ye he. ဂလာတိ 1:10။ Doka ne pai doka. Mai dru be biu be pama. Okay. ဂလာတိ၊ တချက်တည်း၊ ငါးတစ်ဆယ်။ Wahi puji nama asiana wa yacu krolu ke pre aumi. Wahi puji nama asiana wa yacu krolu ke prelu ke ya ase plo pu ne. Awa tezu krolu ke prelu ke ya ase plo pu ne mato. Wa tezu krolu ke pu chomria ase plo ne pre. Wa ki yacu lu mi mu tedu pa pre. Prelu ke ya tahi ase plo pre. Nami te bok diki sa. Pre ngwa buti. Wa acu alumi mu tedu pa pre, prelu ke ya tahi ase plo pre hinuma. Wa ma kri te pre, kri a pre mi te pu te pre mado, ai. To. Sisi lele ai shoke bana no, patena namai kakri ya, rike. Nama kakri ya ene ma mi lubni ve ke ya chai bona. Ke li chai si ke ya li meta su ya si to no na. A su ya ba te ma te di pe ke ya to. A he bu ke ya to. A mi bu do. Chapra ma muni lo lo ya. U hi ta lo ta ke ga lo na to ya. Na u mi ga lo na to ya na. Ama si muni chapra to na. Ama si muni chapra to na. Tera ami si lu ke ma de na le mu no ko. Mi ke na le mu da pia ta apia ke na. Tera ke ye na wa. Ana ma mi ti ma ti ma, ma te ge te ge la hu ke ye na hingu lo. Ami ve ke ya chai ro chapra ti hi na wa ne cha hi si ki na wa. Ke ye da si ni la chapra to no ko na. A la meta ve si na. E si ma a so bu so bi ka ve si ve a hi ka si to u hi ke ma na ni na. U hi ke ma na. U hi ka si to u mi ta lak. Ta ke ka si to u hi ke wa na ma me ti hi ne ma. Ma ta ke ma a la hu ke ye, ta ke ma ma a chai pri ji pu na. Na ma na me kakri ya hu ke ni na. Tera pe to a Kri pu pe hi ne ma. Kri na ni thui ye to hi ke ya thui ye hi cha na na. Yesu Kri ni. Ato isa ma isa, ato choma ma choma. Me Petru na. Ma Yesu ko bichi na. Porque ma Yesu e ru na ma desinya. Sada na. Mi na sheve mi sada char pa. Porque ma Yesu na ma. Ai bi ma ai bi. Ai bi de plu na Yesu ni. Ne no no mo ko taki to ma ne ule na poro poro ma ne no no mo ko taki to. A hi to ni ka di si. Ni ka de na ma. A tu se ke ya lu ni ba na. Yo ha to to na si pa ma. A he ba ro. Ne ke yo kwa ne hi ta lo ta ke he hi Yesu ma to no. Ahe hege ye Yesu ma de ma. A ve mene na. Idana chopre pa to mo mi che un na o do pret to banya to se ga chopre Yesu na. Te buini ne to se ga ve na ahe ga to na Yesu. O to se lo ma chai ga to. Ne ni be Yesu do ne to se Yesu, Yesu chai te ni de mi na. A chai ma do. A Yesu na Yesu do mo de sinya. Ne ule na poro poro to ma. No no mo kota kito. Ahi te recha luna. No. Ne bi shena ve do ne cha tu se ve me de. Se na hi luna ve ne hingo lo ma. Ne to ga cha pre pu do ne cha tu se ve ma me de. Ne bi shena mo kota kito ni ne ule na poro poro ma. Se na hi shi luna ve ni. Mana hi luna ngo da ru na ve ga. Cha pra ke ye tu se va pe ne ma pe he mi va de. Pe ke ye ma. A ne che ne ne to ne ba nya u he pa pe ma. O te bui te bui ha te bui ha te bui ha ve ya. Na Yesu a pya do na. Ke ye da bi che na lu do lo tu se lu ni. Era ni la ke de che do lo he tu se re ga Yesu na. Yesu he lo ma de. O le ra na poro poro na to ma ne me ta ga mo kota kito. He lo na te klui ta pa da re ja lu na mung ni re pre. O le che me de he na. Be du lo ve mo pre he na. Ka no ke da mo ku ba ti ke se na. E tra to ga sa ra ba ra ta kla na sing ye do ai bo lu. Na Yesu na ma ai bi me na na. Ai bi ke ye chai ro. Tera ana mai sho cholu na ni. Ane na ma kakri ya ene ma. Ule lo na poro po ana no cho ule du lo ke yen. Ane erek de ma rek de ve chopra singi lo ke de ve. Ana mai so e pya ke yen. Na isa pya ke yen la ho ke yen. Chopra ma ke ye li no be mo ko na ma pye pye ta ta hi na. Tera kun de ke na ni bi ti mi si ple to ma na ka ko no mo ko to pe hi ke yen ma. Ui na pe ish ho ye ma to ni no. Ma pe ish cho cho te te ke ye na. Mana ke ye na ro ne ni bi ti mi si ple to ne cha hi ven na cha te ni ke na ni. Ne ni bi ti mi si ple to ve hi ne ma to. Ne ni bi ti mi si ple u hi ne na. Ne ni bi ti mi si ple u da ha ve ne na ne si plo du ma ma ne ni bi to na. Ke ye da na ni be te mi si ple u lo da kha da kha na ne to na si he no ve ni be te mi si ple ni. Na si he du na. U lo da kha na do. U cha da kha te pri pu ri ne ma pa na he te ba cha ba. Ku ne na ve ni ye te mi si ple ba ra. Na ni be ga te mi si ple po ve cha da kha ve ra lo si plo du de re ne ma ma na ni be le to na. Se na u ke ye na wa a te ni mi te ma. Ne te ni yo te ni li ne ve chi te ve ji yo be ne cha pa re do. Ni bi te mi si ple to ne cha te ni va na ve. Ve ni bi ma ve ke de ve ni bi to ma ve ke de ko. A si he no ne a si plo ko na. A lu ve cha pa re ve a si he no ni. Lo a ma ke ye da ni bi la te mi si ple to na te ra te wa si plo po na. Ne ye da ni be ni ne te mi si ple ni. Ne ni be te mi si ple he ma o cha pra bui ta ra ve ni be a ve sho pe ke ne ni he pe ke se ke ke ba ke ba. A si he te ke de no ke ye da ti u ni ne na ni. Ne ke ye da ti u to na ma he me he si re re ke ye me. He pya re ke ye me a te ni mi wa. He pya ma ro no. Ma ne na me ka kri ya na he ne ma he pya ke ye a me ta bu na ni. He pya ne singe ma mi de ta la ti u ro na ta la ni bi do na. Ne he pya ma cha chai je. Ma mi de la ta nya lo ga sa ra si la ta nya lo ga ti do lu ji ja mi na ra. Ni la ke de che to ya ne ta nya lo ga cha ba u hi ve pa a te ni ro. E si hi na je to ma to ai ba du lo ke ke ye no ni. E si ko da ra nu nu mo ku to. Ke ye nu na ra mi ta tu Yesu hi ma na. Ira na me ka kri ya ira se Pharisee na. Pharisee ma a si ni mo ko ta ki ve ma na nu nu la to na ti ti to na. Ke ye he na ra mi ta tu mi na ina no. Mi na tu ra e si nu la ba ro ke ke ye ra nu la ni ne mo ko ta ki na de pri a si ni ni ne na. A ni bi ni ne cha ba ra te mi si ple de pri ne ma. A mi ta tu ke ye li ka no mo ko do. Si kri si lo po ye ba ra chui ko no po is ho po ye ba ke. Ku ne na ro e si ma hi ma hi tu tu na hi pia ma si tu ku na ma me ti na ma mi ke ye chai. No, ma me ti ma la be si ku de ke ye ngiu na ro. Cha ba ma. Ve ma ma le tu ve ni le ti mi si ple tu a cha bu ka ba na ti su ma. Israel ya ka ko kli lo u he lu pa a te ni na ni na ba ro. A ma to ba te ma ra mi ma ka ha ra mi klo ga ni na ba cha po di kwa. Po di kwa klo ni ko he. Klo ni mi da la hu ga ke ye na ni. De ve te ke ve ma ta ni ne ga da po no. Ma ve po na la te da sa ka to no ko. A te da ti to te da la ko ni. Ba ro ve na ve pi du na. Pi u da ma po ki cho ko e na pi me ta ka ri lu ni. A te ko e na. Ko e ta mi na e le te ka na mda lo la no ko. Lo ve me ri na. Mu pri ma cho pre che ta lo to ni he. Mu pri ma mi cho pre che ro. A te ve pa chu na ve pi me ta na. Pi u do ri ta ka le, o do ri ta ka le na pi me ta lu nye na ve lo a te na ma ve pu a. A pu te da ka ri la ko te ka lu na pe lu na pi pu chi a pi pre ve ni no. Pi kle na ku na ma pre ne a lo kle ka le lo le te. Te tu te re ja da lu la ku na ya ma u da la ku a te ni. Me ta do no. O po e ma ni hu a te ro to. E di ki ma da to to ti a si sa ma te da la ku a te u ta sa mi no ni me po. Ve la ka pi la ka kle te me da li te u ta te me ma me ta do to. So do ksu mi va ro. Pi me ka le ba te te pi ni hu ma a da to ti da la ku go. Ba la na la te lo ri di ki na li te no a ku no. Ve sa di lo de ve la ne to ve sa di lo de lo ve sa no na. Ba ro ve pi du no ke ba da ko ku ve. Ve me ta te pse do a. Ve si si na do do po a. Da ba ni pi u da klo pi ni hu a da ni. Ve sa no ra me ta te pse do ve si si ra no no ko ma de ve he ve pi du no do po a. Tu ve sa no ne ve sa me ve za me ve di lo sa ti ke sa na. A si ni la ni do to. Ve la si si na ko ve su che ba do do. Ra ve me sa ti ka sa ti che do a. Ko le a he na a o to ve he ve lo tu to plo a. Pi la ni hu a da to ti ti mi na i ba ro. Ma mi ni a pi ti ni ve ka pi ve te ba. Si si na da po a i sa ti ke sa. La i sa di lo te la na la te lo ri ki a. A ba na da po na. Pi me ta to to na pi be si da po na. Ne me ta li e to po na. Na cha ba ma i la cha la pi da mi kli ba ve te ni u ke ye po di ka i la cha ke ye lo ka. Si si ne no. Me de ra ve si hi ma ti ne ma. Na me ka kri ya ne ma. O po i la cha ke ye. No. Ma ne e si na ma. A pyo le he ma pyo le ma do. Pyo le tu ya e se na pyo le na mi bu na. Ti ra cho ve la ngu ma hi ka ke ye chai to no. Ti ra u hi si na cho ve la ngu hi ne ma. Cho ve la ngu hi ne ma ma cho ve chai di ni ma ne di chai ni ma to ni. Cho ve chai cho ve i chu ne na ne chu i tu ma u hi na u ji cho ve ni. Ku ne na ra ka ye na o po hi ve ko ye chai ne chai ma ti. Ve chai ma ti a chai ma ti ma hi di va chai. Ke ye chai ma ti ma bu ta ra pu pi ke ye a chai. Mi na ba ra sa ra na te pri ma te su ku bu ta ni. Ke ye ti me ta. Ne cho pre ni na ma ke ye da kri a to du lo te su du lo na no hi ngu lo. Te ra ke ye da mi ta te ye li ka ko no mo ku ma ka bin na sa ba a hi cha po na ya nga ye na. Cho pre Yesu na hi ke tu do a pu na no. Ye ra no no do mi ta te ye na klo ma ye ta mi ku ma ka bin na to ba hi cha lu pu na no. Mi na te ra pi thwa kri pu pi na no pi thwa ni ne la to ne ma pi mi su sa ne ke ye ba mo ku ka da ka cha na. Pi mi ta te ke ye ke li ko no na. Ke ye ko no tho u me i ko no na u pu me na ti ma. Ne la ka cha i lu na mi na pa. Ana ma si me chi me ka pi te ji na mi no. Pi te ji na ma la ko na pi ka ka no mo ku na. Pi te ji na ma la ko na. Sa pre pla pi te su na ma la ko pi si ni ma la ko ma. Pi si yo ka de na pi pu pi me u da. Te ki te lok le ba. Pi yo da te ki te lok le na te hi na. Pi hi ta tu mi ta tu si si ni na ni te che to ni no. Ese singina ni de che to bara pe ji ga, pe ba pe cha ba bu ga si, e ba pe ko dai pe cha ba te pe cha singi pe ga tu ene ma. Ma pe ke ye la ho la he ke ye mu me ri che du lo kine ki no da la ho cha ke ye de nga ran. A twa te bu no no. Me de ra twa kri pu ene ma pe mi ta ro ne ke ye de mi gu no ke da na pe twa ni ne to ni. Pe mi ta ro ke ye de mi gu ya. No, mane pe no ka mo pe mi be. No ka Yesu mi. Yesu ma mi ta ka yeda mi gu ma no. Yesu ma pre mi no. Pre ka ka yeda mo ko. Kune na Yesu da. Au te chu ba mi na. Yesu pa to na. O pa. O ba te Yesu mi na. No ba te Yesu mi na ba vi ti ba te kine ke no. No ba te Yesu mi na ba ku ba te te mo cha. No ba te Yesu mi na ba ku Yesu ba te te no ni na ba ro. Li ka kono mo kuna hi ke bdo ni. No, mene dara Yesu mi na ma kinne ki no na ni khuma shi shi ke kani no. Cho bara mi na ma cha cho pro pre kani. Mana pro pre cha cho ba de cha cho. A be chi na ki dana pa do ma ka di ve. No. Tera biache biache u ive na kau no no mo kudu. Tana ki ba ma ke yena pin noi va ne a pi sai se va na na ro pi vi ti va kini ki no na na mi va u hi va ro ke yena da klo no. Ben no na si to si mi. Ada ma mu ku pi ro tu Yesu na hi pa na hina. Ada ma hina ma u u no no to ba te ma mi te du no ka. U bo ma pri mo hina ma ada ma chi lu hina ma ata bo tu na liu ma tu na pri ku to ba te ma pri ku na ma anai chi lu no ka. Ama u hina ada ma na. Ke yeda anoi ve Yesu mi ba Yesu pa to no klo ma anai chi Yesu na no. Sena Yesu no na lu to ba te ma a pyai Yesu mi ba mi te du ku de no. A mi te du ku da hu a si plo ti lu bi na. Cho ba no ma no. Mana mi ku da ti na. Tera ke yena to klo ma ga si ni si to Yesu na hi si ba hina no. Cha sa ko na si pa bi du to e be hina ni. Pa bi ra o be mi na nya la ve to bi pi pi to te ni te ni to to ni he. Ke yena ma mi ma no so na a mu ni cho pre do. No so na te ge te ge a shi shi cho yo cho pre do ko he. Mi che te ma mi che. Cha no ba te tu ma. Cha no ba te tu ge de. Bi mi na ma. Be mi ge de. Cha no ma u mi singi bdo. Ate ni mi na mane ke yeda pyo le to no klo se plo ma no. Cha no ba te tu na klo na ma klo ma bi che ge de chapre ve chapre ma si yo de ve pa ve. A be bu na ni na ba ro. A mi te a mi bu na. Na mi te be bi a ka de ma na to no. Be ye te u sa pre na. Mina tera a yi chi ne ja. Chapre na hi mi te na ma. No, ke ye da hi ve a chai, ke ye chai na ma. Ve ke ye ma tu hi na no. Ma shi po lu ku da hi na. Mina ku kya. Pi hi chapre la ngu hi na ma. Singi ve ke ye chai tu na. Ne ve shu si. Si li chai ni pi hi ma to. Na pi li shu singi ga si una ve. Mo pi chai re lo pe ma u kui ka mi ki hi ki na. Mo pi chai pe. Usu ka se li ma. Usu ka li ma li pla mi ki na ni. Gas ki na ni. Mo pi chai re lo pe. Chai te pre do. Mane. U chai to dura pa le su ka li ni he. Si plo pa do. Pla mi ni. Ala hu i ve ne ve. A chai hi pya ne na de pri ne ma na de pri ma. A se mi je ne na. O u hi pya ve te hi pya a ma ve mi ki ma ve bi pla te ni di pa pla ka de na no. A hi la hu ve ne ve. A me mi ri ve mi ku la na ba nya cho he hi pya ne ma. Ke ye na de pri na. Ye si ni li na pri mi pya ke ye ma u pu lu ba u cho lu ba. No, mina de ra li ka ve sa ta ku na u shi shi ba ro pla hi ne ma. Te te pu na pili ka ko no mo ku ta ki na hi ne ma. Pe to bi shi shi ja pu na ko no. Sa ba ve ka ko no be ka to hi. Sa ba ma ve u ke ba hi pe to bi te ni ja ba pe to bi me pu ja na. Ba pli ku na pe me pu me pu to ke ye me pu ma he pya ke ye na ko na te su du ne na. Te su du lo ba na ne mi sa na ni na. Ne mi sa ke ye na ne ku ku na. Te su du lo ya pa ya. Ke ye me ji ja ba re ne mi ta te ke ye li ji ja ba re ne ma te su du lo ya pa ya. Te su du lo ba na ke ye ha he si ni to ba mi sa ke ye na ni na. Ma bete ji chopre to ma te su ke chakre ni. Te chu du ke chakre na ma pe ni da chopre to no ni. Pe ji chopre to no ni. Ada i wa ma misa ke ye ma do, e hoi hi ma do. Ma ni da chopre to no. Kunne na ra ke ye li, me ni da chopre to kuna ba ra. A ni da mi are to ba nya he ta tu bu na ko ma ke ye da sin ye chopre to na he ngo lo ma. Ma ne ke ye da sin ye chopre na ma ni da ma ne. Te di tha no, chopre la ngue to na, te di pe ke de puna. A to ine ma, a re ne, ma ne, a li la ka de puna. Ke ye da sin ye ni ne chopre na ma li la, u re pu he to e to na, me ke de ba ro. A to ine ma, o ni da no, ba na pu ma. A to tu ja, ni ne ma pe pre yi puna ba, te pre na te pre na ma, a she to e ke de lu puna. Ma ne sa da he na la plo mu na u ke ke ni he. Sa da wa plo mu na myo che ni. No, sa da plo mu na myo che to mu ma to plo. To mu ma, o ina he che shu li ina u ni, ma ne ina u ni pe na de pre. O kre, ina u ni tu sa ra to. No, du ye pa na, du ye na pe do to. O mo sha pa na, te ke sa ve si yo ke. A te na to no. E ma na, to mu ma mi pu na. To mu ma, i la te te u ma me. Chopre na i bi na ku ve na ma hua, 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 e na. Chopre i bi la to cha sa ku na, pu na hi na ko na u do cha sa ku na. No. Cha sa hi ku, cha sa hi bi na ma. Ma ne te lu bi na no. Chopre ma hi bi ko ba ne na te u ma me ra. Te u ma me hi na ma te la khu, sa da te la khu na no. Te ra sha no ba tha te u pa u pa la ka op sa na si. Sha no ba tha te pa ma te ma li sa se ma i chu to wa ha. No. Lu na ne bok si te ni thui te u na ma do. Te ma sa la la la, si bi che ma i bi re na i bi mi na ma di be ro, no. Pra ru pra re ko o di ve. Se na ke ye pi ma i bi che ku la na. No, mi na. I bi e ma i bi re re na. No, ke ye sin ye to ma pra ru pra re mi na ma ka di ve ni no. Ve hi mi na ba ro, ve tai kai ma a da tha si cha do ba da ska si na ma ro no. Kunne hu, no, pa te na a da tha he da ku na ma, a u ni ne ba li sa se ku na, ma ne u pu. Ke ye na le to i na ma he. U pri sa ka pia na u to ma hi mi he. No? Pa te na ba la sa la ka la da ba la da la pra na ko. A na ma ne na chopre ke di ve hi na no. Ne na chopre li bi ke de lu no ve. Ma ne pi cho to pu pu na pra, cho to pu pu na pra, cho to pu pu na pra da ke ye ngi ma. O, a ma ne cha du pia re re cha ve ve i bi chopre da ke ye ngi hu na. Pa ro ne cha nu pra ke ye na ma, i bi ke chopre na, pi cha hi ke ye na. No. Ma ne pi na chopre li i bi ke de lu a to ku na ma, ke ye na le to i na ma, a lo shi lo ki ni. Lo shi lo ki ku hia. De ke ye ngi ke ye na le, ki da na ne si hi bi hi ja ma u pri na le ne. U bi sa ka pia pi ne hi na no. To ro a na ma a cha do ba da ska na, a da tha na. No? A u na myo no, a na ma u hi na a cha do ba da ska he si hi na no. Ma ne ba da ska a myo myo a hi na ma. De Petru tu ki na ma, a twa te mi du ti hi na ma. Petru na ho ke de ve na ngu e, ma ne te pre a si ni da a ni ho ke de na ngu bu na ni. A myo myo do ba da ska hi na ma na no. A myo myo do ba da ska hi na ma. Petru na a i bi ve a ngu e, ma ne ke ye u ba ti de pu te na u ni ho ke de na ngu. Ma ne a cha do ba da ska hi na ma. A i bi a na le ke de na, e na chopre ke de no, he? Ma ne a di be o ke de pu no ko. Ma ne u ni ho hi ne ma, u bi shi pia che lu ti u na. Ku ne na lo sha la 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 ba la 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 pra na ma ne. A pra ma de si ni na li pra to. A ma ve hi cha pra, hu na lo ra shi pia bi ya to. Ma ne a pra u na ni. A na ma sa da na mi ma ti hi ne ma. A nu ha so no ko. No, a nu ha so no. Te ma i sa pra cha lu si a mi na. Pra mi a u a na ma i sa pra cha lu si a mi na. Te ra pra che ka to ma ni ke te sa se to. Cha he lu na si. Ada klo nama ke ye. Coba ti lubi maru ko. Tira, coba langu ye mada klo maru. Tira klo ke ye tweet ina. Ma ke ye na si twa na coba pu ba tweet ina klo na. A klo na ne mi che lo lo ya to klo ma ne ne ta coba pu maru no. Mene ra chara ba da sika ina si ata pa ma si ni ho ba na. A myo myo do ba da sika ina ata pa ma si ni ho ba. Ve pra ve si va da sora kuna. Ve bi na ke ye ba si ni ho na kula ba. Sinya. Ma ve de, ve bi da si na ke ye ba, usa ka pya be ve na kula ba ni, sa ba. E na ma myo myo da ba da sika na ba ni. No. Myo myo da ba da sika ye ma no. Pu chiu ma ve bi ke ye ma na ye si ni ho na kula ba no. No. Samu esta ma e bi na kula ma na si ni ho na ke ye ba no. Ama myo myo to ba da sika ma na. A cha da ba da sika he na kla ma pin no e ka to. Ma ne. Ma me de mo upri saka bia na udu ko. Upri saka bia udu ma me de sinya. Talaba ama do na. Upri saka bia udu ma me de ma talaba. Uhina pe ibi na da klo na bu yu de ma me de piki yengi do ko. Tira da klo na ma da nu de sana ma uni ne ba. Ma ne kun ne ki na ma sin noi ana te ma ke ye ni ke de chini chapre na hi ko. Ma na ve ni chapre no to na sin ibi che ke to ma sin i te mi si ple to chapre mu ni ke si to. Cha hi de ki ya na sin ni. Ye uda te mu ina na klo cha na. No, abi che to na ke de che do, ne bi che bla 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 na klo na. Abi che to na ke de che do. Ne bi che to ba na ta da mi gu ma do. Ke me ke ye bi, ke ye pra me na u ko to hi ku shi ba ke ye ta lo mi gu go no. Ma na ni. Me na de ra ve si hi mai te na ma. Cha ve la ngu i ne ma hi ka ke ye chai to go. A hi ke de ve pu cha ve chai na. Tobra chopra ema be do ma mi ne chai ma do do. A mi be pu ne lu bi na be. Chopra ema da ne chai ma do, a da ne lu bi na di hin. No. Chopra ema a kra ne si plo na ma do. Baby kra lu kiao na. No, tera pi me po sa me lisa se ta ma no. Charo sa me lu de. Tau ta cha. Tau ta cha, a ka yi shi. Pa nge se ku ba na. Sami u pa, sami u na pa cha da na pa da. Bi chom re a bi u tlo u ma ho mo le ku kro de a ka le na, a ka le a ke ne ba u ku bi ne, bi a mi tu cha mo da ka shi. Ma do, ma do, ma do. Tau ta shi se ku no. Tau ta shi. Seko. Man ne seko wena sa. Seko. Ba moni ke ya de, a moni ba ke ya de, a se plus ho me pu ba ta hene, a ke me chi ba pa. Ke. Chopra hene. Ve moni ve ke ya de, a moni ve ve hene no. Ku ne ki na ka pe pu ve mu pi de, a moni ni ne chopra ba ro, a si me pu ka chopra na u no. Tera ni ho tu ka chopra la ngu na ni. Mane ani ho tu ka chapre ra ngu ra ba pli ku na. A kri a thu na ti na ni dami. A cha hi pya lu ra cha chui ke se sa mi na ni. Ma mi ti ba ta la ma pu mu phi ti hi na wa. A mu ni ne chapre ba si ni ho si me pu chapre ba ro. A si me tha bi a shu ki na ro. A si ni ho ga ma na ni ho nya la to a si ni le tu a shu ki ba na wa. A su a cha hi phi lu ra a si na la mu ni chapre ku kya. O ve ni da su ko he mi na ve to bi ni da to a cha te ni ba ro. A cha su se a de ke se chapre na ni. Te lu le na ma mi bu no no, he nu ba pli gu no no. Te ra ve si yo ne po ve mu phi u da mu ni yo yo ta ta mu ni chapre ma ne ba pli gu na. Te lu le he chui cha ke lu na. No. Ana ma ko la hina hijack hina. Hijack hina ma ma te hina ma. Murka hina ma. Ma pili vi te sana ka ya, ma pili vi na li de cha ka ya. Murka ma pili te sana ka ya, ma pili de na ka ya. Li de na ka ya. Mane ke ye reto na apia mo de kana mina ma de. Te taisa na ke ye. Acha taisa na ke ye ama hina hijack na. No. Meti ma himi de. Ya piswe. Ya piswe. Primo pre kuine ma uli cha chui cha tholu na ma uli pia ta pia relo. Pia ta pia relo. Relo. Na ke ye reto no kloma cha mi ma de. O cha pa. E cha chui cha na ga si ji ga ma. Ve si ji ne ni ve to ga na le ma ne cha kui re ga na do. Mana ni. Ke ye reto hina do klona ma hingo lo lo ma. Ke ye re amuni cha reto no. Di hi ma reto. Tapa ga da ti na mana si plo ka na ma mu ga du cha pre mo di hi no. Mane atini biti ye dina ni ko o ve re ga to ve ko re ga to. Chobra miula ka ve to atini si re biku biyo bisi ga dina ni tini biti ga da ni paro a he bu ga da chobra uto mo ti hi. Ana ma la hu la hu ka ga sa ta chu chu. Ana ma bu bu ga dina te su na sa na hilu na te ilu ile na. Mana ke ye di hiro verre ahi kana ni ve ma u kana chabu chabe hitu baro. Uni hulu chabe langun ro. Ni da mi hi ta tigi sa ke ye na taklo na ma mi ma de. A na ma ke ye da la hu a khabi ke sa ti la hu la he ani de chu chu na. Mina dura si yon ne po ve mu piu. O la hu la he he de lu. O la hu de ti ni sui de ni. Ima tini dulu dia ni na klona si yo na sino. Mira dera po ya mu pisi. Chobra na ma amuni ki ya de amuni lu na hina. No. Si muni lu hine ma vecho si si kogo ki ya ti meta na si mu me riche. A iku isho ha hi mu o pia ya si bawana pia ya ba te ya pia. Si ka kada Yesu u hine ma Yesu na ma kwelu be na. A kwelu toja ka a pla la toja ka piti su a le ka. Chabre Yesu Christ le ka che pito no de predo no. Le ka lo lo we. Chabre ma pri pla ti su a pri pu ti su ma ne ya di ma to go he mi na pu du ne ti su mi. Chabre Yesu Christ pla to ne ti su a to ko na a si da ni ho ka ne ni. A si da ni ho ka ne ma pla ne ti su na a si da ni ho ne ma a vi ke na ne to. Vike te ve mi ve vike no ne to ne re to ba te ne re to ve sing mi ve ma ne ne ma ve pu a si i pu i la ga pi ni a lo ve pi ka kya da Yesu no ve ne ma pi re to ba te ko ku no chobre na le ka ve pi ka kya ma chobre o ne pi re ya ba te pi re ke ye ti me ta na no pi re ba te ke ye re ke ye ti me ta na. Kida pile ka Yesu to ma pi ma ka yeda mu me le de preno. Pile ka ve Yesu ve he to bara u hi so pe pi na Yesu ri ke na ro. Pi kre kre he na ma ma pile ka to no ni. Pi hi Yesu he na ma pi hi ko de Yesu da ro de pre ma to ma pi hi ga u da lisa se ko no de pre na ri ke ve. Ro sima si pugaba lisa seveve si hina si ni hine ma uhi Yesu ri kena ni tata ti baro asu ato na mena lisa sena. Me dina na ti me thana me. Pi me dina pe ti me thana hine ma uba ma pi me va lu besi kokuna ra ara pu besi re pu si thira ri ki ma ra kato pi hicha lu na mani. Ahina to yana chobra langu ba te ma pi mi ma re. Asu pi hi ga lu ti bu na ni. Ana ke yauda besi ra pu si lo si lu na hine ma. A he su ya ba te ma to pe cha he lu na ne. Ma ro ana ma pi me na li sa che do na. Pi me li sa che to ku ke pe o po he pya ga yau na ma ne. Ma do a do klo na ma pi mi na do. Ke ye besi si thi ja be be. Besi nu ja be be besi mi o te be be. No. Be be me na li sa che na e bi na. A to sa li e a to tu we na. Aro ato hine ma ni dala ke no. U pri so ese na tamata chona ubana ni dala ke pito bi a pe puna. No pito bi mi chwa pu ve mu pira asingi ga li le to. Pito bi mi chwa pu ve mu pira u ti pita pada ti kiti lo na klona. Aro pe bi mi ro lu ti si krimi la puna. Ama chobra Yesu na chwa ro cha mi thwa te ve kubichi ahina ni no. Cha mi thwa te ne kubichi ahi ma ro no. Cha lo hi kushi bana mi thwa te ve kubichi na. Pe mi thwa te Yesu kubichi na ma pe chai shua te sikru mi la mi si ple ke ye da nga ra pla ke ye te suna. Mane, pe puk tu ka cha sa ba ro, u chai shu be pe te sikru mi la na su ve, a to to ba nya na he ma, ma na sa da ve no na, sa da ve, ke ye ma to na. Ve pu si te su ma to no. Ve pu si te su ma to. Mane, ne chopra todo kama do, ne ma sada todo kana, ve sida singi pika si kono. Dan no ete sini na kinne me. Ma me te ma. Kinne na ma bitara mi kupana. Ne si tani ne kada mi kuma turu de chor si lo baro chola thugu de puna me. Mane, ama ne chopra da pe yui pa khui go. Ne si chani ne ne ma, chana. Ke ye de atati u hina ma ke ye de klo de singa. Ke ye de atati u hina ma, ha ba ik bu ke ye ba, a kre kre bu ke ye na ma u hina, ke ye tati u ma. Ana ma u hina yo cha pi ta ma do. Yo cha pi ta hina ma u de klo te na ma. A mi su ma ve mi su a u ka bu na. Ana mo hina ke ye tatiuna. A ve o na cha ve la sina ve la su ve no ve ko da ve singi to me. A re ve tini ba ve me bu sina ve. Ku ne ma ke le hu o du. Ki da na he ne ma. U si thi lu de he ba, u mo ni lu de he ba. Ama ke ye de a cho tina. Ne mi su ya ba de ma. Di ma pu cha pu ya sara si ma u no. Sara si ma cha su cha pla ri cha na. Mane, himi no, chapa ma, sara sa mana u pege lu na sara ma se bi iga te pli sara no. Si eka bi te pli sara to ma, hi pia lu mi la me, te ma pu cha pu ya no. Ma me te ma eko da na, asi lu, a cha su pla na sara hi lu to to, sara ma cha su pla na ma u pre hi lu to to me na ra. A o pio la ki ye de lu na. Ya pio ma pio ko lu ma. Tara mi gu a taro na. A taro. Tu le te ne te u sa pri na li pio ro klom. Tu le te ne te u sa pri na ne li mi la ko ba hi ku na me. Si yo ga ne ni na. Ba ya si yo pi ga ke ye si ni la to klon. No, ka ka ni ne la ke de chop ro na. Ne mo ni ni ne chop ro tu ma chop ro mo ni la ve ne ve no. Ke ye da me pu ni ne chop ro tu ma ve da me tra ve hi bu na no. Me pu yo me, me pu he ma, me pu ni ne na. Mo ni ma mo ni yo me, mo ni ni ne na. Mo ni to ma mo ni to ni ne pu na. Be me to ga te u ku sara si ba ro, be mo ni yo cho ba re. Be me pu ni ne pe ga cho ba re to. U he be be u me pu u me tha na da klo na. U he be chu te be be na te si kru mi la ro. Be cha pra si thi, be he che ka to ku kya. Ma to si te me he che ka to ma ni da ga ba ra i sa he ka na. Pe ma pe he che na ma do to, ma pe ni ho pe si ngi ka ga pe ni be ka ga ba ra, pe sho te ka na ve. Ne ma na ni be ni, ne ka Yesu ma na sho te che ka de pa, a lo na si te ke ye me. Ka kya da cho bra na, mo ni ni ne cho bra na, ta ma mo ni ne pa. A mo ni ni ne ne te ma da si ngi ne li hi ba, a da ne li hi bi ba. Ku ne na wa ma na ni, na me ka kri ya, hi na. Thwanya lo te ku ku ya si re ma papa ko. Si re ma papa. Choboro chaba ma ve mi la pia ba u te ni du lo tho ve ku kya. Sa ka se da 0 ma mi na ma te te ni na ba de chogon na bi de kle ma na singi te cho do na. No. Tera ne hi pia te si kru mi la ma le kha do. Ku sa da plo mu no plo mi da a no le kha ko bu chi. A mi bu na ni. Ama to na mede a no la ka, ama na mede a no la ka to ina ma, ma mi chara re cha, a mi le te chara re cha mi ku ka da na. Yesu soro ina ma mi bi mi ku ka da ina ni. Apo mo mi ku ka da ma ro, mi bi mi ku ka da. Ku ne na pe cha po mo pe ke ye mo ku ka da li ka ko no mi bi pe ke ye mi ku na ra chai to ina ma. O sara sa ma na pe si yo na lu no. E ma do. A ko be chi na ma hi do a ma me te ma ke ye be se ki ma i la ta ke ye be se ki ma ta lo do kro ko pa hi bu na ne li sa se na. Te ra pri cha do ni de pri na lu du ne be se li be se li to na no. Keyeda bese li na de prema. Asing ye me thaga de ba. Ara i jugu de na a pla mu na ba. Na keyeda bese li bese ki to na de prema. Au pa pu sa pu le cha na ba ta la ba me tha to ku kya. A mi ta mi re cha ba keyeda ni klo pa ya da kya na. A le i ju cha ke ye u da pi cha pra ti lo bi. Pi cha pra ti lo bi ma u na ma myo i shu ba ma. Ma mi de eko dai ma pi le ba to na he. O pe ke ye ma se lo na he. A hi chi ya ke cha na. A su no si e mi na to ro no cha pra cha ro no a hi bu bu. Ma mi de eko dai na ra mi u na me ko. Mi na de ra ana ma me tha do no. Mane, a moni to ra si moni ra ri ka moni ra moni ne pe to no kla ka. Moni yo moni ni ne moni moni ya moni to moni to ra moni na kla ka. Keda ve si ju ne he to va to le ma bo he ra to le to he ka se se to do ya o ke lu bo he ra o ke to he ka se se a se na na. O du mu pri ku kar pe la ba ra. To he he ma to le to he na ma ne o po ne ma ne mu pri sa ka di ba ni cha ba. O po me ke ya na pri na. To he he lu ba na chi ba na. E po ka le he. O ma na chi ba ra o po na he ne o po ra. Mu pri ka ri ki. To he he lu ma. O po ka le he me o ke lo he ma o si ju ne he ka sa se na kla ma o ke la ke cha na na. Ne o mu pri ke di ba cha ba. Na ma si ju ma ro. Ma si ju. A si ju ya si ju to si ju to ya si ju ju a mi na kla. Na kla ma a si tai ta pri. A si tai ta pri ni ne to na. Na kla mi lo ka de na si ki mi. Ta me pya ke o de ke ya si ju na. Tai ta pri ke na. Pu la lu klu ke ke na. Ma ma da. E pe be mi na ni no. Se na na ve ti cho bu cho be hin ma mi na ve na. Se na na. Pe be mo ni ni ne cho bre no. Pe be si ju ni ne cho bre ti mi si ple pi na no. Ke ya o de pre ni li sa se ko na. A si me tha ni ne Yesu ni. A si me tha ni ne Yesu ro. A la pi to po na. La pi to po ro. A me tha thwa ka Yesu to na. Ke ya ko tho ta ti la la. A ko ne de ko lak le. A de ke ye du thu kle ro a me tha thwa ka Yesu to ro a the de so kha ni. A the de so kha ro a me chu da na Yesu ma ba te de pre de. A si me tha na ka Yesu ro. Yesu na si ngi lu na. Yesu me tha na lu de ke ro a me tha na Yesu de ke ro a si me tha na ka Yesu na. Ro Yesu na he ro he to do te ba so li na me be te ro sa ke. A si ngi te re cha lu mi no. Ke ye de ne me tha na de ke do na lo ne cha po che lu mi na u go. O do ma me de Yesu si ngi lu mi ma me de si ngi a. Yesu e lu na mi ma me de. He pe da po ta ba he lu na do. Pi to po ke le ba a he lu na do. Sa ke a he lu na. A ta na ve he the de na hi a he lu na no. Ro sa ke na ma ke ye de u vi ke lu de pre. He ngu lo ma. Ke ye de u te ne su lu de pre. Ma me te ma e ma pre. Ko ga a so ya test ko. Mane da nu da sa na ma u pri mi ga so ya te pi te mi. A pri ko test ne ma u chai do ni. Ma bi de ma so ya nu ko nge ba ma cho ko ba sha si u na ko. Ro si thi e si bu na. Ma bi de la i ka i ple ga ye khu na. U si thi e si bu na. Mane sa ke he de pri ma lop ke ye de a du ye ga de pri no. Mane a mi mai te ne ma. Tana kina a si yu me tha ga Yesu puna a si plokuna. A si yu ni ne ro Yesu he ni ne da lu no. Mane ke yauda a si pi no. Verre te ni na klona a cha ya Yesu ga chana si yu Yesu. A uja Yesu ga chana si yu si ngi Yesu do. Pa krik krik Yesu na. Na ke yere to hina te hiro a si yu me pu Yesu mina no. Mina de ra sa ke no. Yesu he te da lo hina mura pa lu ya ma me de ma. Ke ye he te da lo hi do ni. Na Pharisee si na met na Yesu he i uba fa sa ke hina. Si sara ya ga cha i ur tu na ke ye mu me ri che me di. U hi ve lu na ni. Paro sa ke na hi mai ti na ma. Ki da na ve i tala ta ke u ta pli ke ye khu na hi ma ve da ka kya lo li sa ba. Ro apia lo ra ri na para da lo ka se na ke ye u kren. Ro Yesu hi lu ma de ama Abraham pu na hi lu. Ama Abraham pu na Yesu hi lu na ma ma ti na ma. Ama ke ye u da ji chop ra hi ma na hi. Ke ye lo pa de pri na ta na ki ta na ku na pyo le na che che a mi su mi pla ke ye na de pro ma lu da ka kya lo ku ta pa lo ka se no. Era ni be Yesu to na ma kuita pa ka to ka to. Uina amio chai ke ke yemaro. Mene dera a ye ji ne no. Dera sa ke ko na ve pa bina ni hen re na sa ke ri ke no. Si si pa ma ka pa ya de no mi no de Luka ka yi se ko ko ba na. No. Luka ka yi se ko pa nye ti to de te se ba na. Ma sa ke ri ke na. Ke mina tira chop re na ma ve muni ke yeda muni ve ve ahin. Ke yeda me puni ne ve na te ma me tha ve ahin. Ma pe ki yena ni pe si ji ni ne to tira pe chop re te muna pe khasa na to mana. Pe me puni ne chop re na pe si ji singe ni ne ga mi si ple pe to tira pe ni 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 ne te mi si ple to mana. Chop re ma me si plo no a me ne ha so ko ku na mana. Ne koguna ne di ya cha sa uba ne plali na, na cha bebe, lui cha bebe, nge cha bebe, to cha ne phu sa na bebe. Ne si plo guna ne me puni ne cha bre to ma. Ne sa ka di ve na. A ye chi do ne di ya cha sa ba ne plali na a ye chi do. A ye chi ma ne si ji ni ne ka cha bre mi si plina. Na siji ne, dikama ne siji ni ne mepu ni ne ka ate kwelu ne na, ate moni ne na. Te wa ne ni biba. No. Ke yoda mepu ni ne to no klone, mepu yo mepu li no klone, atwa te me te ma sinya. A ere bi ma su da ni de moku. A ere bi to na ma tara mi gua. A mi ge de no na. Ama ke yeda mepu yo mepu li ja brena. No. A ere bi ne ma ema sara sama. Ere bi betu ai ne ma o ve ta mi gua te ni na ni. Nga cha pra ere sa. He bui ne si he cha pra ere kana. Re to bete. Te bui. Ne ne li kare mo kuma to no na. Ma ne li eta bia wa ke yengi na. Cha ba ne takra de mi gua. Ne li kare mo kuna ma lu na ne echu mi na to. Yesu pla ne te su na na le kana. Yesu pla me te na ne ta sara mepu ye de na mi na. Ke mina ko kya? Mina a ye ji ne mana. Pe moni ni ne cha pra to ma pe twa te ke ya da da ye o de pri go he. Ke mina pe papo same di sa se. Yoma a ka ye shi. Pa nge ba te ma ne se ku ne se shi. Ne se ko ba na na. Kero chomria de apu thu chimia pe seplo te tani ye te prene. Asa ngi pe te sa se bia che sa re kui pe pe ngi ye ne ta he. Mi te he ro te sa se bia che kui pe chomria aka ya sa se ta he a ngi pu chomria a te sa zu o ne pre. Ki ya de o. O ko lo ba de ki ya, sorry. Ke bana, chopre ma thu chimia ma de he. A si me ma de he chopre ma. Plo. Si me si plo ina. Chopre ma me pi si plo no. Tera ku ne na ni pi si plo ku na ni. Pe moni lu ba te ya singi no. Pe moni lu to e, pe moni lu e. Pe le kani ne lu, pe le kani ne lu to e no. U singi ka pe do. Mene chopra singi no. Tera le kani ne la ke no, po mu pe si. Le kani ne la ke, moni ni ne la ke no. Ke pile ka chop re ma pile ka me te mi na. Ba da ha ma se ti ki pu. Leka chopre, pe muni chopre, ema pe muni mete. Pe leka mete. Sila kalo he si muni, wena pilo pliba na sila kalo he. Sila kami ka te shopping ma beti kide. Ma pe chilu ra sera. Ade? Puiter moni pe pera pe moni chilu ka se pela ka lu na he. Okay. Are ne no, asu bebe ato bebe wena to ru he mena mina bo se le titinina. Pila ka chopre, ma pila ka mete. Sobra hina buma, be begina buna ko samra. Te ma chopre hina buma, bebe hina buna, te bale. Pila ka chopre na, pila ka mete. Ma pini daga lula lungo na, ma pe obeg luna ba. Pini daga lula lungo. Okay. Ma chopre mikrat ho pini ma pe pila ka na, ma pe miche ba tun kun. Atulo na si na suma ma. Obua, pila ka chopre ma, pila ka mete ma. Ne ura Yesu ku ai pe ma, vekle ura Yesu ku pe ta botu na ni. Ne sa te na Yesu ai pe ma, pe me ta ga do pe singi do ma na, ve sa te, pila ka na ni. Pe ta botu na ni na. Yesu ko thok cha na na ko thok fra na Yesu ai pe ma. Pila ka pe ta botu na ni. Hingo lo ni pe ju Yesu hina ni ma pe ka sa ja na. Si singi ba. Hingo lo ni. Ama to da lisa na lisa pe li ka da mo ko li ta da mi gu ya ni no. Ve ju Yesu hita myo. Ida chopre na ne da Yesu ku ai to ba ra he ko no ve. Ne sa te Yesu ve he ko no ve. Ne ko ta fra Yesu ve he ko no ve. Acha he ko la ko li pa pe na ma pe ji ka na ko la pe ta la da mi gu no. Mane si Paulu na hi ma te ma. Chopre na pe sa ke, ke ya na ke da na sa ka tho kya to ma pe ju na ma ka di ve. Da ko ri tu gu na na. Ke da na Yesu sa ka tho ma to ene ma pe ju ena ma ka di ve, pe pre hina ma ka di ve ve hin. Mane asa ka tho ni ne hina ma ba hi ta lai tu shu na ba hina ke ya sa ka tho lai tu na ma ena ma. Asa ka tho ba bu pe pe ni Yesu na. Mana ba pile ka chopre ma pe hina ke ya ngu ma pe be bu ja na ka. Be u klo ma na i bi na. Ta ya da mi gu be be. A hin ne ya be be, hin ne ya to be be. Ve u klo mana na, ve pu ma te klo mana, ma pe kasa ba ra pe jigi na ni. Mana chopre ma lai bi ku la ku le ka to ku kya pe se cha mana pa no. A ve ni e te mi si ple ya, pe si ngi ka na pe ni mana ni. Ama u hina pe le ka chopre pe hina. Pe le ka chopre pe hina ma pe le ka ma mi te pi te mi na ko no. Uba ma ve shone. Jigi Yesu ina se pe jigi mi te. Ke ve hi tuana da bana to mana. Le ka chopre pe hina ma pe le ka ma mi te mi na he. Ama u hina le ka chopre na. Pe le ka chopre ma pe le ka ma mi te pi te mi da Yesu ku na. Ama u hina le ka chopre na. Jigi Yesu ina le pe jigi mai te. Pe jigi mi u te jigi Yesu ina. Ve ji Yesu, me ve. Ve ji chone. Amo hina ji ya. Isa ko na bara bak si bara. Chap sa to plu bara chap sa i bi chap sa ngu ba si tha ta i thu te chap re chap bi te chap re ama ve ji cha cho Yesu na. Ko thoya na mo li to na tho de ngu so bi so bi so bi tu ya. Na mo hi to na ya ma ve ji cha cho Yesu na. Ma to na. Pe ji Yesu ma pe ji mi de. Ji ma da pe me tha che la to na hi ko sa. Pe ji ma da pe me tha che la to na de. Pe me tha che la to na hi ma ma de. Ma pe lesa pra na Yesu ra, lota pra lu ra, sono so se pika thona, tanda ki ba, a nama heto. Nama chopra mi de pit mi na ni. Nama chopra mi de pit mi na. Mana ku ne ma ve hi nama ji Yesu no ka. Pe met ha to pe jigina te pe nim. Pe ni pe na de a met ha lua na de pe se pa jigin no na. Lo men de ve zo ke men de ve ku ja ku ai na ba met ha ba jigin no na pe se. Ani bi pet. Sa na ji lo su lo se ma tu. A to lo lo ba si na mane, au bua no. Ju Yesu hina ma upo ni. Hingu lolo hina to choma pisi chai na kono. Mane ve si pia si chapa. Ubu ma lo ve te de ga sara sore he murkana. Ve te de buglu ma mi de sinya. Ave ji ji ka na ba de bukan. Ve ji lu ni vi re no. Ne vi re pa na ma ve si cha ve ne ve. Se na pi hilu na ve ni. Te de ga ve ba a hipi, no. Te de ga ve ba a hipi pi te de buglu to ine ma ama pi mi ma de. Pe ji ga to. A pe se cha lu to na a vi che to ki pe de ni lu. Tera pe ji Yesu hina ko pe ji ma te hina ma. A pya ga pe te su a hina ma ve se cha ve a pya ga ve te su. Mana. A sa hina ma ma te o ma a sa ma ve te su ni na. Pe ji Yesu pe hina ma. Pe singe a me pe pe te pi te mi na pa pe ji na. Ubu ma ve ji e. Sara sore hina ma, ve ji ma ve murkana ni. A me ve te chedo ma ve ji je lua. Ji che te. Ve ji je lu do. A me ve te chedo ma ve se cha che lu do. Ubu ma sara so sa sore na mu pe ve ko de me bia bu sana. A mu te pe ve ko de me. Yo o ne ba na a he ve ke dana ve ji lu ma ve me ba ma de. Ve se cha ma ko na ba ve o ne ba. Ma me de ma ve ba ve se cha da la a ko do na ma ve se cha ra ma be ji na ni. O a da o ne ve da ko ma mu be ve na ve hi ba ro ve o ne bu ba ni. Ma ne ke da na ve ji lu to na ma ne o ne ra sa me a pe hi lu ba. Ma sa ba o ne ba ma lu la ba le klo ba pe si si ni he. Ro ne o ne ra sa me a kwa ve pe hi lu na ba. Yesu na cha ba ma u ji ve to he a te ni ro. A sa bu bu ra pe, a lo ta bu bu ra pe, ko tho bu bu ra pe pe ba ro. U ji ve pe mo sa ma ko tho kya ve pa a ma ka na ni na ba ro. Pe me tha pe ni khu na ba ro ve ji pe hi bu ma na. Yesu na ma a o ne bu bu tho pe khu ma mu ta da bu na te me na no a se na na. Pe si si sa ni pe ye ma. Ane, si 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 sa ve sa bu bu si. Ai ba ro a sa bu bu pe a ko tho bu bu pe ba ro. Me tha he ji ve na ai ba ro. Ne se cha ne se cha to. Ne se cha he na ma ne ji na. Ma me de a sa bu bu ko tho bu bu a ve sa ma ve ko tho e na ba. Pe se cha tu ma pe ko tho bu ko ba. A pe ji pe hu ba. Ta ba pa ve he ji Yesu he ma na no. Ma. Ji Yesu he ma pe ji ma pe sa de ra pe ko tho ka ba pe ji bu na. Ta bra e na ma pya ke ve de su pe ji e na. E na a sa na ma ve de su ve li sa na sa pe ve he na pe ji na. Ko na ji Yesu he ve ka u na ba ro. Yesu sa ma ve sa Yesu ko tho ma ve ko tho he na wa ji ke to na de klo ni. Ka ulo ma ve ji ga ne. Ne ji ga i cho pi ga ka ye te. I cho ga ma ni. Cha ba no i cho ma na ji ga na ni. Ji he na o, he na o, he na o. Kya ama a se cha to na. Ve sa ba ma ve ka tho ni ne kya ka de ba. Ve sa ba ma ve ka no ni ne ka de mo ko pa to e. A te ni ra ru ra ri na de klo na. Ma na a se ni ga Yesu sa ka tho na. Na se cha ga Yesu sa ka tho to e re ma. Ama ve le sa ka tho mi ko na ba ve ta na ki ma a se cha bu ga Yesu to e ma. Ama ji ta la Yesu to na a se ni ve ba Yesu sa ka tho bu bu lu na. Ma na kra bu ta la ro. Ma. Ma na. Tira ji Yesu he na ni ma na no. To do le sa na le sa pri no. He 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 ngo lo. Ji Yesu he ma ga ye cha e ma to to ni no. Ye cha do sa pi ma o che ba no. Do ga ya be Yesu ma o do sa lo ni. Mani. Mane ve jige Yesu ma umi ja ve te ma ve sa ma ro ve ko to kya ba ve ka nu ma ko ba ve pe se cha ko kya pe he bu ni. Mane pe he me na ba ra mi sa pe ma ni ve pe si si sa ko to pe si ku ke yo na ma to. Pe si ngi ga cha bre ama ka pe pe li ka ko nu ma ko pe ti u sa pre na ba si so si ngi pe ga po ve mo pe u na ve. Mene ke yera se cha ka to ve sa ve cha ba te si ngi ga na ni to na to klo na ma ji ji na ko na. Ne he pe Yesu ri ke ma si ti ti si ja bo na. A he he bu ke to to ne he pe a cha to to a me na. Pe da ji he ma le chu kya che pa ti si ple na le chu kya che pa to re na wa ne be kri bu kri bu a hi ra ni na wa. Ni da khai ma ji to a hi pre to ji a hi lo bi sa na na. Ni sa pa ni cha ba te ya na si ngi to a hi na ma ni bi ma lai to a hi na he pe a ra pi che pe to. Pa na ni. Ji ne Yesu na ne te su pa. O pa ne he ko du na. Ne ma te su pu te su pu ne pe ye ma he ko du na ma me te ma si ngi do ni. Ke ye si ngi to ro ma pu che si te su do ni no. Si yo na si ni. O pu ve si si ma te su pu ma do. Cha re pla si te su ni. Sabra muni sini ni daga ma hira ba na ku klo du na klo ni dami la hira da chu ke mu na da kya mi na la u te lo ma ma si yo ne no. Si yo ne ne pi ye pi la mi cha che na da cho do to mi na i shu do chu ka lo no mi na ku kya a yi chi ne ma na na pe ji Yesu na ma pe se cha sa ko to no. Ve ma ve sa pa ve lo ve sa se na Yesu sa na pa ve ve lo ko se na Yesu lo ku na pa ve. Ma na pu Yesu lo ku na ve u bu a u bu na na ke ba ma lo ku ba na ku ma ve u na pa do. Yesu he ba ma ve ko to kya ba na. Ama do ma ve ve ko to la to he ba ve ka ko no mo ku pa pe se cha na. Ma ve de ma Yesu hi ke to da ngu ni no. Ke ya da ji ve ma sa da da ko to pa. A hi to da ni. Ne se cha ve Yesu hi bi ngu na. Se cha ma we na ji na. Ne se cha ta lai to e ma. A ma u hi na ji ra ru ra ri na. Cha bra hi te te ji ma bo te he te he. Ni ho. Te ni ho na. Ni ho ma pe be ni ho ma te. Omre lango te mare cha. Chomre langu no. Ka langu ma to no. Cho ai na. Cho ai ma isu cho cho na ka ma to. Chomre hine ma ma a cho ti tu hina chomre ni. Ka langu hina ma hi bi ka hi bi plengu na ni. Ve cho ka ka ye de ru so le na ma da. Chomre ve me tha tu ve ji to ai na. Mana. Ame tama ji to. No, no, ma me tha cho pa ze ko, we he pe, ma da ta lo lo a ta na wa ji no ba la, a chi ple mi te te bo na na, we he pe. Ni ho wa te ple ni, ta ji pe to, to. Me tha to tu ra ji to, e na ya ke ya na. A me tha ja so na, so ma cho bre be ne na, ve ji to, ve me tha la be to, si pa pa na ke ya. Ola u ja lu be si nge na, a ma cho bre be me ne hi pia na, si ji to ke ya. Ke ye da ji to na, ma ji to na, a me tha ja ma ji to. Me na de ra pe ji che, he na ma cho bre bu ta ra ve ve no. Pe ji che la u na ma da to, ma da cho bre no te ka pe no he. Cho bre no te pe to, he na ma pe ma pe u ti pi ta pa go na ve ve. Me na de ra ke ye na si yo ne no. Ke ye na ma si yo ne, pe che si ti su to. To bro ina si ti che si to to. Mana mi si to ko che na la ke na ni bu na. Si to ko to mi na si yo ga sa, si yo to na si to ko ga sa mi bu na. Na si ti ma si ti che do. Na si yo bu na, si yo na si to ko no pa no. La o ko pa na si ta na, si to ko ga na ye. Na si to ko do na si yo sa ve na. Ane da si de kya ma si ti si ha si me sa si i pa ta ke i che ma. No, mane me de be si si pro da kya ma, e si ke de mi no, mane pi de kya ma si yo ne. Ne ta la mi che to na pi ma ke ye ve a. O i so si ni pi ga na ve ko he. Mi na pi pre ji. Ni ke a to i so le ba che no to va mane. Bo hi to na ve si to to ga ne. O si ti si to ko, o mi piaga lo ve fo ni ve to to ga o che, o cho bu cho bi lo no de hi na o ra, o ma o te ke lo na ve to a sa le pa de tsu de mi chi le ke lo. Ke mina tura pi pano so cha pai pa he si pasa me ve ba. Yo ma ka yi shi pa nge ne sa shi ba na no. Keda muni chapren te prine ma chapren mi pi lumati na pi pasa me he. Keda amo chomre ro chomre eluna ate te re mia shu oni angi te hine te mi thua te ani na esi pute te be bene chomre mi pe te re de esi angi pre ne ma pe sengi pre. Keda muni ni ne chapren ma. Tana to tana pili piaka ma to no. Tana to tana ami reka ka di pipa no. Ite na ma chapra na ma tiri te re pe li du te tu te te ma ta ma ta ma pu na ina. Tira ve ma kri pu hinga lo na ti hini. To ku ne ke ko li ko sui lo ba. To ku ne o na ni ma nu me ma pa ta pri ta ye ma mi te sinya. Ma jui ni ne do na ne. Jui ni ne do na. Pe e chue, pe o chue. Ama ga ga chue na. Me pe de chue ke pasi che, hi na de ba de ma na de he to ku la ki na. I ro ba de de ke pasi che na de. A chue ma. Ma pe ki tu le do na, pe ye pe si lo ya na. Ke pasi che pe si lo to tu ra pe he de lo ke pa plo ni he. No. Pe ki ye ma chue ma do no, ma pe si lo ya te mu me na no hingu lo. Pe si lo ya ma me te ma pe ma te su pu ku kya pe si lo ya te mu me na ma ni. Te su pu ma a si ji ga te da re ma ne a si lo ya te mu me mi na. No. A mi bu na no. Mi na dura ke ye da a pyo le ni ne na hi na ma i ba mi ne lo hi lo do a lo lo na. O a je to a to a to a me ta si to ku ga do na. Ve ni da kya ma ve u ga ve no bi ya si ni. Ve u ga ve. Ma ne ve u chui chui ga no no ma do ga. Ma ne ve u ga ve ma ne sa ne ba ve pyo le to na ve me ta na wa. A ya ta u ga to che do na. Si u ga ti na u ta na re wa de ni u ta na cha ma yi re ni he. U bi ya ma ya lo lo to ba ra lo ba ru ru to ba re to to a mi ni he. Tira u ina a yi chi ne cha pe moni ne cha pre na. Tira moni ne chapre na te pre ga. Chopre nama kulati nama himi de si pasa me vena kulati de prina. Samo. Chapter 8, verse 38, right? Romans chapter 8, verse 28. Oh, 8:28. Okay. Ahina medina ma. And we know that all things work together for good and to those who love God, to those who are called according to his purpose. Edira chopre na isi na kona kina. A isi ye na mata toto toto ali bedu ambi ali mami madi ma ali isho te sina. Ali so ise tesi toto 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 da reta kya ma da pyara kya. Da reta kya na. Tira luwe pisi plo pyara we. Pisi plo pyara tira we hi mama na a luwe pisi ka pa ma chopre ma tana to tana ma iso te ga di pipa. A poti ri te ga di pipa. Ma mi te ma si no li te na ka pini he. Mi no tira a lo du ne ma te ma ba chopre kwe pe ba pe kwe iso te ba pini ma. A lo du ne pe chui pya la pya ngo pe wo ka be pe kana be pe na pe ta bo tu a te iso ise na we no. Upo le pe hilu ma upo ve na chopre ni. Ve si so le to ve de chok le ve si plo ko ne hi ne ma. A upo ve pa ne na ve. Ne de chok ma pa ma ni ve ve. O ma ne ve de chok na wa. A ka de ve ve si so ka ko. Ve de ta ve si plo chopre yo iso ma ve ne hi ma iso ne a mi na na. Chopre ve si la ko pa upo le ve ne hi ma ne si la ko ma ni ba ve ve. Mane la ko mi re do a hi ne ne ni da do ne la ko ti ma ne pya ka lo di pya ta na ba ko he ne la ko ku kya. Pya ka lo di pya ta na ba ne mi je lo di ne ni ba o ta bra je ne ve ve si la ko bu do. Nesi plok na ua hene ma. Okay, nesi la ko bo da nesi chwa hengi ta mai, na, ne ma. Ai swa hengi na amina mena. Chobra ma si plok tu, si plok yo ai swa cha pina. Nesi ere, nesi bire, ne aluwe, nesi plok, ese na da pe ve isu to hani na, tiki puna. Chobra na ma, ke ya da moni ni, ne luna de prima. To to. Nesi te prega, nesi te prega hira ni da. Nesi te yo hira, e yo e koga, e kuli kodu ga riki. Mi ga na ga. Da mi je nan ni, pe ga pe ta na. Mi do ka ga nan ni, diki, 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 na mi da. De, ni da ga ka sa, da te ga sa mi na ka na. Ne, si si te da ju da ke, ma si si te da ye da ke lu ga da si kuli ko na na no. Na lu ga da si si plok na na. Ve ne ma do na de ki ku ya te pe ye de ki. Te do na, te ko ko le. No. Chobra na la si plok tu, tu na ve ko da ve aya ve ni do mana. Lo ve aya do. Ve te pe ye ne, hingu lo go. Ve te pe ye ne. Kune ua na shana cha pai na ve to malo lo no. Singi ve o de cha sa ko na mane. Aba, aba, hi plok pluk big a si do. Te hi ne ma, a si ju, a si ju, singi to ma, a si sa i se na klo ni. A te, a te te ti ka si ma kra ya ba cha sa do ya. Pa ve bana, cha pai na bana, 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 na ve to ya sa ra te pre ve ni hua hi mi na. A ve ni hen ni ri ne no. A ve si, ve si plok na si hi ka ve bu na. Si to ma mi go na ve. Mane, uina, si to ma ni ne, na, si plok na kle u do tu ra, to ma to ni. No, chobra si ni lo e. Mina tu ra. Ke ya da moni ni ne chobra na ma chobra moni hi ku ya tu na pi pa pri. Pi me pu ni ne chobra he. Tu ra chobra ma moni si chobra na si si plok si mi he po na. Na si ti he ti ri pa tu chu na. Cha pai bonu la ko poku o te da li ma ku ka che bro i di pu i sha da pu em ta. Ve moni ne chobra. Hinu mi na ma na shi ki ma a bu bro a chobra ni na. Chobra mi la du te tu te bro a. Ve moni ne chobra ka hitu da li ma ne ma uni ko ba ne te. Ka sa da ko. Na mina ku kia moni ka chobra ba pina la te ba na shi kina to ka hara de de ba he. Chobra mi la du de de ba. Amen. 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 Oh, lo ba sa. Lele, ba, ba.